เคราะสบายเลอ ยงมาตายแหม ยินดีต้อนรับ กุดจูรรายการ ชีวิตกีนองอาหวัง เตะกอนขมุอี. เคราะซืนซวน ยงมาตายแหม จิเยียดลองตัล ก็อันเรอะ ลองเปอะ ก็อันจูร ตำอาร ก็อันเตร ตำเนร ก็อันเคระ กอน ก็อันปอ ซอก ก็อันโห กก ลอร ตอ ออร ปิ. กาย กำแหย่ง ตะสิ่งที่โอจุโซรกี เมอะสิ่งที่สำคัญสะระเมอ. แตงเมอะจึงสำคัญ ยงมาตายแหม ฮันตะพลาดเยาะลองเมอ. นั่นก็คือพยัญชนะของกอนขมุอี โอจิแบ่งปัน ยงมาตายแหม เปือนเตแหย่งเลียดๆ เหล่าซะ แตงเมอะจึงสำคัญ. ความเป็นจริงแล้ว เรื่องราวเตะกอนขมุอี ที่เปือนเตบันทึกเปอะอูน เปือนเตก๊อยเปอะอูน เยียดตะหนังสือ เยียดตะปึ้มต่างๆ นี่เกอสำคัญ เกอเมอะเรื่องเลอะสะระเมอ. และเมื่ออีเปือนเตอ่าน ก็อำเลียน กึกๆ กักๆ ก็แตงอันอีปิจุอ่าน ทั้งๆ ที่เกออาสิ่งที่เลอะที่เยียดตะนี้ เหมือนที่เคยตระดอเหล่าซะ แตงเมอะตรากจึงอำอาร่าง และแตงเมอะระวายจึงง่าย หรือว่าอาลาย. และก็มากสิ่งมากอย่าง สิ่งที่เลอะๆ ที่เยียดตะปึ้มกอนขมุอี อีจิอ่านเปือน ในกะเมอสิกี อีจิรอดเฮียนปรอมเหยาะเลียดๆ อาจารย์ปัง จิรอดสอน อันอีเปือนเตแหย่ง พยัญชนะ ลอ กำฮู อาเปกัลเตล อันอีไกเฮียน นับเหล่าปรอมเหยาะ เยอ มอย บาร เป กอ กาง กอ กา ขอ ขวด งอ งวง งอ เงาะ งอ แงด ยอ ยอ จอ จอ ชอ ช้าง ซอ ซอ ยอ เยือ ยอ ยอ ดอ ด่าง ตอ ตี ทอ ทับ นอ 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 นึ่ม นอ เนียง บอ แบม ปอ ปาด พอ เพื่อน ฟอ เฟอ มอ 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 มุย มอ เม็ด ยอ ยา ยอ ยาง ยอ ยัง รอ รัง รอ รัง ลอ แล ลอ ลา วอ วา วอ วา วอ วาย ฮอ ฮวย ออ อง ฮู จู วอ วา วอ วา วอ วาย ฮอ ฮวย ออ อง ฮู จู. เอาละ ยงมาตายแหม กะกี้เกอเมอะพยัญชนะเตะขมุอี ที่อีจิเปือนเตเฮียน และจิเปือนเตก๊อย และก็จิเปือนเตอ่านเปือน. สิ่งเลอะๆ ที่เกอเยียดตะปึ้ม อีก็จิเปือนเตอ่านเปือนเหมือนเหยาะ ยงมาตายแหม. ขอขอบคุณที่บอเปือนเตติดตาม และก็เฮียนฮะเลาะขมุเต และก็เรียกเตแชร์ เพื่อกอนขมุอีเนาะ จิเปือนเตเม็ดเปือนเตเนิง. เทื่อคลาดเดียวเปือนเต เปิดแล้ว และก็อาคนแหย่งมากหมื่น เกือบจิรอดเป็นแสน และคะนี ก็ปจูรอีก เสื้อเหล่าซะ จิอาคนเปือนเตกุดเฮียนอีกตำบ่. ขอพระเจ้าอวยพร.